Changsatai nisenggipa sakantikon Kumandi TV channel-ni gitalgipa video-na rimchaksotaia. Da·al 2026 bilsini April jani 19 tarik, Robibar sal. Da·aloba na·simang ia Kumandi TV channel-oniko Iran, America aro Israel ia a·song damgittamni Middle East-o da·ororo ong·enggipa dakgrikdinggrikani a·sel ba obostarang ba kajia golmalrangni bidingoan gitalbegipa koborrangko ba gitalbegipa update-rangko knae ra·angpiltaina gita man·anggen. Sakantikon video-ko bon·e nipachina gita mol·molatenga. Ka·sara nisenggipa A·chik ripengrang, Iran, Israel aro America ia a·song damgittamni ia Middle East-o ong·enggipa a·sel ba obostarangko niate nigenchim ong·ode namjabataha. Na·simang an·tangtangba mijawalni bako dingtang dingtang dal·dalgipa news channel-rangoniko nikbaenggnok. Iran Indiani commercial tanker ba jahas ge·gnikoba gosoaha. Indiaba iani a·sel Iran a·dokni ambassador saksako rime·n ba sing·sandianiko dakenga. Indiba iano Iranni nangnikani ba talatani gita je a·songba chipchip chapchap Iranna skang maiba chitti seachi mol·molaniko dakchenggijade ia Strait of Hormuz-ko to salna re·angna ba salbana gita man·jawa ine miksongani dongenga. Da·o Iran a·dok chu·gimik chipsrangaha. Ia Strait of Hormuz-ko rama champengaha. Bisongni naval force-rang uno bilongen dongenga. Rama watgija champenge dongenga. Aro ge·16 cruise missile-rangko Americani jahasrangchina, warship-rangchina songteke donanikoba nikna gita man·enga. Iano janapanirang donga. Da·o Russiani Foreign Ministry-oni Iran a·dokna koborko on·atani gitade, USA ba Americaoni 82nd Airborne Division aro Delta Force, jean America a·doko bilongen jaksapbegipa, mingsingbegipa army-rang ong·achim, bilakbegipa namen train ka·ako man·gipa army-rang ong·achim. Ia indakgipa army-rangkon sak 50,000-na batpile USS George H. W. Bush carrier-ona dakgrikani jahas dal·gipa ine agana gita man·gen. Ianona watatna gita tarie donengjok ine aganenga. Aro White House-ni Situation Room ge·sao emergency meeting-ko ong·ataha. Ian dingtangmancha USA-ni National Security Official-rang, chong·motan Defense-ni gita ong·jamena, Intelligence-ni gita ong·jamena, aro Foreign Policy, ia gimikni dilgiparangan da·o ia Iran a·dok baksa nanggrikani bidingoan, ia Middle East-ni a·sel ba obostarangni bidingoan name daken chanchiaha ine aganenga. Aro Iran a·dokko ta·raken jakbikpilna gita bisong iano tom·e chanchiaha. Iandakgipa a·sel ba obostarangkosa an·ching nikna gita man·enga. Uni gimin ian dal·begipa dakgrikanionan sokkelgen ine an·ching sakantian iarangko niksoe nisoe ma·sina gita man·enga. Aro Iran a·dokoniba da·o uamang baksa tomtomanina agangrikna gita, peace talk dakna gita, songgigrikna gita re·angna gita jechakengaha. Jekon uamang da·oba changsatai Pakistanni Islamabad songjinmao daktaina ine Asim Munir aro Shehbaz Sharif, jean Pakistanni saksa Prime Minister Shehbaz Sharif ong·achim. Uamangni mol·molanichi golpotaina gita am·achim, indiba da·o ia ong·enggipa a·sel ba obostarango pangchake Iran a·dokba gong·jaengaha ine tomtomanina agangrikpilna gong·jaenga nangnikjaenga ine niksona gita knasona gita man·enga. Iandakgipa a·sel ba obostarang Middle East-o salsa bate bate dal·rorobana gita a·bachengengjok. Da·o indake Middle East-o namjabegipa kajia golmalrang dakgrikdinggrikanirang ong·engon saksa Brazil-ni president jeni bimungkon Luiz Inacio Lula da Silva ine mingachim. Ua ka·onange gisik suk ong·gija indake aganaha, "Stop this madness of war." Iandake jara dakgipa, pagla dakgipa dakgrikdinggrikani kamrangko dontongna gita nanga ba dontongbo ine minga. Aro ua uni talatanio dingtangmancha jekon Barcelona-o dingtangmancha international summit-ni somoio talatahachim UN-ni niamrangko manina, UN-ni dilgiparangko, uarangko respect ka·na, uamangna bamna, uamangni katta aganako ra·chakna gita, manina gitaba ua agandapangaha. Nisenggipa sakantikon mittelbea.